Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Кыдз организуйтны медицинскӧй отсӧт сетӧм и ас кадӧ осьтны ФАП-пез, этна да мӧдік юалӧммез бӧрйисӧ земскӧй собрание вылын. Воспитателлез пӧретӧны профессиональнӧй праздник, мыйӧн ассяма эта профессияыс. Кудымкарскӧй районнӧй администрацияын чулаліс земскӧй собрание, кӧда вылын бӧрйисӧ 14 тӧдчана юалӧм. Быд месяц районнӧй администрацияын ӧксьӧны земскӧй собраниеись депутаттэз, могӧн бӧрйыны районісь проблемнӧй вопроссэз и удж, кӧдӧ нуӧтӧ быд структура. Талуння земскӧй вылын лунлӧн повесткаӧ пырисӧ Кудымкарскӧй районын поселениеэзісь медтӧдчана юалӧммез. 14 вопросов сегодня мы обсуждаем. Это по медицине обсуждаем. Вот. И дальше у нас идут вопросы. Это оздоровление в лагерях прошло. Принять поправки в бюджет. И там, ну, такие основные. Это отчет о исполнении за 18-й год, финансовый отчет за полугодие. Земскӧй вылын докладдэзӧн выступитісӧ финансовӧй отделісь юралісь, образованиелӧн управлениеись юралісь, Коми-Пермяцкӧй окружнӧй больницаись главнӧй врач и мӧдік специалисттэз. Главнӧй веськӧтісь висьтасис, кыдз районын организуйтӧм удж медицинскӧй отсӧт сетӧм сьӧрті. Травматолог, ортопед, уролог, пульмонолог. Вот в таком составе такое количество узких специалистов с краевой больницы уезжает в Кудымкарский район. Конечно, в 18-м году это впервые такой опыт появился. Ранее ни в Белоево, ни в Верх-Иньву, ни в Ошиб, в такие вот населенные пункты краевая больница не выезжала. Сейчас эта работа будет поставлена регулярно. Сідзжӧ бӧрйисӧ ФАП-пезкӧт йитӧм тема. Например, Гуриноись фельдшерско-акушерскӧй пункт строитісӧ эшӧ кольӧм годӧн, но ӧнӧдз эз осьтӧ. Сія оборудуйтӧм веськӧтісь и пациенттэзлӧн приём понда. Кыдз торйӧтчисӧ специалисттэз, ФАП пондас обслуживайтны Гуриноись и Мижуй деревняэзісь оліссезӧс. Сідзжӧ земскӧй собрание вылын депутаттэз бӧрйисӧ и мӧдік тӧдчана вопроссэз. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». «Дошкольник» нима декада пондӧтчис карись велӧтчанінын, кӧда быд год лэдзӧ лоан воспитателлезӧс, специалисттэзӧс. Карись педагогическӧй колледжын мунӧ «Дошкольник» нима декада, кӧда лӧсьӧтӧм профессиональнӧй вежалун кежӧ. Эна луннэзӧ студенттэз вермисӧ мыччавны ассиныс кужӧммезнысӧ быдкодь творческӧй вермасьӧммезын. Сідз, декада коста вӧлі аркмӧтӧм выставка арся козиннэзісь, карчись да фрукттэзісь, листтэзісь да ягӧддэзісь. Декада «Дошкольное образование» у нас проводится традиционно, приурочена к профессиональному празднику Дню воспитателя. И ежегодно внутри этого мероприятия проводятся разные конкурсы. Каждый год мы обновляем варианты конкурсов, стремимся их подбирать относительно развития профессиональных компетенций. Первокурсники, конечно же, с интересом, с удивлением отслеживают, как принимают участие студенты старших курсов, а студенты-старшекурсники делятся своими знаниями, умениями. Быд велӧтчись пондыліс керны юрын лоӧм фантазия. Кинкӧ ӧктіс басӧк да быд рӧма доззэз, кинкӧ аркмӧтіс карчись челядь сад или жӧ кабачокись поезд, нето понӧс. Композицияэзын студенттэз мыччалісӧ арлісь ассяма берсясӧ, кӧдна быд рӧмӧн гажӧтӧны син. Велӧтчиссез ыджыт охотаӧн примитісӧ участие эта конкурсын. В этом году, когда мы узнали, что мы будем как раз ответственны, наша группа будет ответственна за это мероприятие, декаду дошкольного образования, мы очень обрадовались, потому что мы понимали и имели вообще малейшее представление уже за все 4 года, что нас ждет. И именно вот когда мы готовимся к этому, в процессе всего мы объединяемся именно и с преподавателями, и со студентами, потому что у нас это как единое целое, все объединяются, все мероприятия мы делаем вместе. У нас получается такая сплоченная, дружная компания, нам всем весело, когда мы готовимся ко всем мероприятиям. Сідзжӧ эта декада коста чулӧтчисӧ и мӧдік вермасьӧммез, кӧдна сідзжӧ вайисӧ ыджыт гаж быд студентлӧ да велӧтісьлӧ. У нас была фотоохота, то есть участники группы, которые участвовали в этой декаде, ходили по городу и как бы фоткались, фотографировались, показывали достопримечательности нашего города. Были тематические классные часы, то есть в дошкольном отделении приходили на классные часы воспитатели садиков, рассказывали о своей профессии, что важно в этой профессии, как надо адаптироваться и приспосабливаться к разным типам семей, к детям. Они же все разные, и к ним нужен свой подход. Помасяс «Дошкольник» нима декада театрализованнӧй конкурсӧн. Этшӧм уджыс отсалас петкӧтны велӧтчиссезісь быдкодь кужӧммез, кӧдна быдлунся оланын вермасӧ и не тыдавны. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Лоан воспитателлезӧс и быдӧннысӧ, киннэз уджалӧны челядь саддэзын, талун поздравляйтӧны пиэз. Воспитателлез пӧретӧны профессиональнӧй вежалун. «Ёлочка» нима садикын луныс пондӧтчӧ гажа да гора сьылӧмсянь. Эд талун пӧретӧны ассиныс профессиональнӧй вежалуннысӧ воспитателлез. Учӧт челядькӧт удж пыр лыддиссьӧ сьӧкытӧн. Эд быд пи дынӧ колӧ адззыны колана кыввез. Воспитателлезлӧн медшӧр могӧн лоӧ осьтны учӧт челядь понда гӧгӧрись олан, тӧдсӧтны эта вотӧдз тӧдтӧм уджӧн. Профессия педагога важна в жизни каждого ребенка. Именно педагог закладывает основы нравственного воспитания каждого малыша. Современный педагог — это те люди, которые обладают такими качествами, как творчество, постоянный поиск, находка. Ну и, конечно же, нельзя не забывать о таком качестве, которое остается со всех времен, это любовь к детям. Быд челядёк понда лоӧ донаӧн воспитателлезкӧт удж. Талун нія козьналӧны лӧсьӧтӧм номеррез, мыччалӧны, мый велалісӧ челядь садын. Быд видзӧтісьлӧ вӧлі любо адззыны челядьлісь гажа чужӧммез. Сідзжӧ панталӧны профессиональнӧй вежалун и нія, кин эшӧ только велӧтчӧ эта уджӧ. Карись педагогическӧй колледжын не ӧтік год ни лӧсьӧтӧны садиккезӧ кужись уджаліссезӧс. Студенттэз, кӧдна чожа локтасӧ уджавны учӧт челядькӧт, татӧн шедтӧны медодзза тӧдӧммез. Нія тӧдсасьӧны велӧтан методикаэзкӧт, виль орсаннэзкӧт да мӧдік кужӧммезкӧт, кӧдна лоасӧ коланаӧсь челядькӧт уджавтӧн. Профессия воспитателя многогранна, поэтому дошкольных методик достаточно много. Мы студентов учим и петь, и рисовать, и играть. Кроме учебных дисциплин и профессиональных модулей студенты получают знания и умения свои на практике. Практика также начинается со второго курса. И на втором курсе дети только-только знакомятся с детским садом. Это организация режимных моментов, практика физкультурно-оздоровительной работы. Челядькӧт удж лоӧ коланаӧн быд пырся. Воспитателлез пуктӧны ыджыт пай ны быдмӧмын да гӧгӧрись миркӧт тӧдсасьӧмын. Сійӧн быд школа вотӧдз уджаліссезлӧ колӧ уна вын, медбы быд кага вермис вежӧртны сетӧм тӧдӧммез. Талуння лунӧ зэв бур да шоныт кӧсйӧммез козьналӧ педагогическӧй колледжлӧн велӧтісь. Уважаемые коллеги, уважаемые воспитатели, в канун праздника Дня воспитателя разрешите поздравить всех воспитателей дошкольных образовательных учреждений города Кудымкара. Разрешите поздравить всех студентов, которые обучаются по специальности 44.02.01 «Дошкольное образование». И, конечно же, самые слова, искренние слова благодарности хочется сказать нашим преподавателям, которые обучают наших студентов. Интересная наша жизнь, интересный творческий потенциал педагогического колледжа. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Пешнигортын чулалас «Рябинник» нима арся традицияэзлӧн да обряддэзлӧн межмуниципальнӧй вежалун. А хозяйкаэз рябинаись стряпайтӧны ни. Чӧскыт рецепткӧт тӧдсасис Татьяна Конюкова. Шӧма да курыткодь ягӧд видзӧ ас пытшкас уна витаминнэз, кӧдна колӧны кӧдзыт ар коста. Сійӧн быд хозяйка заптӧ рябинасӧ унажык, медбы тырмис и кузь тӧв кежӧ. Талун пелысь ягӧдісь керӧны быдкодь чӧскыт торрез: пирӧггез, компот да вареннё. Сідз Левина деревняись инька быд год эта коста гӧститӧтӧ ассис гортіссесӧ рябиновӧй пирӧггезӧн. Пирӧггесӧ кервывім сэки, даже и чочком пизьыс эз вӧв, и обычнӧй ржанӧй мукаись. Тоже раскатывали, кервис обычнӧй, вот, перегибали это пирӧгсӧ, и кервывис бабӧ эшӧ менам открытӧй пирӧг. Просто рябинасӧ сэтчӧ тэчас, края защипает и сахаром подсыпали. А это тестосӧ мийӧ готовитім, дрожжевӧй тестоыс. Керам сначала опара, босьтам 50 грамм молока, сэтчӧ пуктам ложечка дрожжи сухӧй и сахар ложка. Кӧр сія поднимается, сэтчӧ ми замешиваем тесто. Эта бӧрсянь инька торйӧтӧ сійӧ кык тор вылӧ, быгрӧтӧ да пуктӧ эта вотӧдз мавтӧм виӧн сковородка вылӧ. Ӧні колӧ керны начинка. Эта понда рябинасӧ бӧрйӧны да миссьӧтӧны. Сы бӧрын ягӧдсӧ сорлалӧны песокӧн, сувтӧтӧны би вылӧ, медбы песок сыліс, а ягӧддэз небзисӧ. Начинка позьӧ тэчны лӧсьӧтӧм тесто вылӧ. Мӧдік тестолӧн тор сідзжӧ быгрӧтчӧ, пуктісьӧ ягӧд вевдӧрӧ. Пирӧглісь дорсӧ инька чеплялӧ, медбы эз пет сокыс. Пирӧгсӧ готовӧйсӧ сетам мийӧ сувавышны минут 15-20, чтоб сія вэбтісис. И после этого сійӧ мийӧ мавтам кольтьӧн. Сувтӧтам сійӧ духовкаӧ на 200 градусов и сувтӧтам на 30 минут. Пирӧгсӧ миян семьяын любитӧны. Мийӧ часто пӧжаам пирӧгсӧ, кӧр ягӧдыс эм, пукаам за столом в семейной обстановке, отдыхаем, чай юам. Эта чӧскыт тор понда оз ков уна сьӧм да кад. Эд быдӧс, мый колӧ пирӧг лӧсьӧтӧм понда, эм керкуын. Чӧскыт дука да полезнӧй пӧжас радейтӧ и учӧт, и ыджыт. Рябиновӧй пирӧг пыр отсалас, если локтасӧ гӧссез. Ӧтік час, и чӧскыт тор готов. Сідзжӧ Галина Ивановна рябина отсӧтӧн веськӧтчӧ шогӧттэз коста. Рябинаыс весь используют для лечения кораса, для сосудов головного мозга, керӧны отваррез. Тоже сійӧн изредка да пользуюсь. Ну и компотнас балуемся, особенно после бани. Ӧддьӧн бур жажду снимает. Пелысь ягӧдісь сідзжӧ керӧны компоттэз. Эта понда ягӧд бӧрйисьӧ да миссьӧтчӧ, сы бӧрын тэчсьӧ банкаӧ. Торйӧн лӧсьӧтчӧ сироп, кӧдӧн кисьтӧны тэчӧм рябинасӧ. Эттшӧм чӧскыт компотыс сьӧлӧмви быдса семьялӧ. Керам ӧні сироп. На 3-литровую банку мунӧ 400-500 грамм сахара. Сійӧ ваын пизьӧтам и прямо кипятокнас заливаю, и пӧдна капроннӧй крышкаӧн, и сувтӧта ме нійӧ под шубу. Отирын пелысь пукӧт йитӧм уна примета. Сідз, если рябиналӧн листтэз вежӧтісӧ эшӧ гожумӧн, то тӧв лоас кӧдзыт, а если ягӧд шогмис уна, то тӧв лоас кузь да мороззэза. Рябина быд пырся кольччӧ колана да полезнӧй ягӧдӧн. Кӧть пелысь шогмис таво неуна, но быд хозяйка заптіс сійӧ аслас могӧн. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». И эта вылын миян быдӧс. Вились пантасямӧ ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.